Mbitawa Robert Kithinji Ringera, nini MCA wa Nyaki East. Twina kwithikira ndene ya Nyaki East nontu ndaraca cionthe ciretire na ruuji, nontu bwa mbura inene iria itite na mbere kuura ndene ya area iji. Indi tutikurita Murungu makosa. Gintu kia mbere buru, ndaraca ithanthatu iciitite ndene ya Nyaki East, na iji ya mugwanja iria ikutha kuthi na yekirwa mati jamaingi mono, na kuomba gutuika buru untu uria gutiumba gutonyeka, kana antu ba rwongo ruu na ruu rungi batiumba kwonekana, na yareta thina inene mono ndene ya area iji. Indi ndienda gucokeria ngavana wetu na thirikari ya kaunti ya Meru nkatho, nontu riria ndiretire ndomba kubera thina iria turi nacio, ibombite gutonya na gukurukira thirikari yetu ya kaunti ya Meru, ibukwona mantu jaria jagwita na mbere ndene ya area iji, na utethio buria bunene bukumba kwonekana nikenda tumba gwitira antu betu ngugi. Ndienda kuuga uju, kwina baria bakwija kumurika kenda bomba kwairia wananchi. Itwiji every women rep ndene ya Meru County ari na milioni 24 cia gutethia antu bawe. Eja na gatangi ja kangi araejanire arakenda athithia marigu. Kau ikio Nyaki East yonete, tutikwenda muchetho, kiria tukwenda ni uriti ngugi, ja bo bukwona thirikari ya kaunti ya Meru ijite nikenda yumba gutethia mwananchi, omba gwikia into biawe thokone, omba gwita na mbere bwega na gwitithia maisha jawe na mbere bwega. Mantu ja emergency, thaa iji kuringana na uria budget ikari guti na mbeca cia emergency ndene ya kaunti ya Meru. Indi kiria kirio barabara iji, indiraminenkanirite kiri contractor, na indirapuritira na contractor nikenda omba kwambiria ngugi, kinya kuri na mbura, uria kuri na mbura, kenda antu betu bomba gutetheka. Barabara iji ni ya kuuma tauni yetawa Kanjagi, Kanjagi na Ruriene, rwongo ruru rungi, igwatene, ikagwatana na Giaki, ikaumaria antu baba ndene ya rami ya Mate Road. Iji ni imwe ya barabara imwe iria iri barabara iri na gitumi mono, na inkwenda kuhakikishira wananchi betu ati barabara iji tukamithithia bwega, kinya aria Kanjagi, drainage yayo ikagitwa na gwikirwa mwaram, nikenda kinya market yetu yumba kwithira i market imwe injega na ya kwendeka na ya kumba kuritirwa biashara ni akari betu na bombe gwita ngugi. Na ndingenda kuuga uju, kuri na ugoti buria bukuriua miciri ndene ya road blocks cietu, cess. Arimi betu ba miciri bathikite mono, na inkuuria munene wetu wa revenue, natige mantu jau, na revise kairi, nontu arimi bakumba kuumia nkuruki. Uuni marigaria, i ngai iria yaurire ntuku yeco, yaurire ngai imwe akurigaria mono, twa antu ba rwongo ruu bationa kwitira, bamwe barara rwongo ruu, bangi barara rwongo ruria. Indi uuni ngucokeria Mheshimiwa wetu Robert Kithinji Ringera nkatho mono, bena ngavana owe Kiraitu Murungi, kubacokeria nkatho inyingi mono, nontu narua tukuthithirua ndaraca, kinya nandi no tinga yenderete agutwitira ngugi, no tukwona uria tukuthithirua marigaria, tukwambiria nandi ina kuuna, ba rwongo ruu bateta mundene, ba rwongo ruu rungi bateta mundene, indi Robert gatukaritie baatwi turitirwe ngugi wananchi wa kawaida. Baatwi uria tukwenda kuuga nandi 2022, Robert twinwe, nario mbunge kairi, Kiraitu Murungi turionwe o kairi, na tukwona uria batwitirite ngugi, twitiri ngugi baatwi, ngugi baatwi akurigaria, nontu ngugi irari ya Murungu, indi naku nontu itukaritue i thirikari, tukomba kuritirwa ngugi baatwi akurigaria, nandi atukuuna rwongo ruria, baatwi nandi uti Murungu kairi atukuuga, ibwega, ibwega nontu bwa thirikari iu yumbite ututegeera. Angucokia nkatho mono nontu ndacia iria yatikarie mwaka jwa 2010, 2011, na kuuma kagita kau, baria bakaraga naaja ibone mbati mono nontu bwa kugwatania Kanjagi na rutere ruu rungi, na ndacia iu ni iratethagia antu mono. Indi ngai iria yaurire icio ni ijire yagita ndaraca, na twajukia njukumu twaringira MCA wetu ja we, Mister Kithinji, na we eta ona ngavana, ngavana mwanka narua tukwaria aja, turakita iyo ni kuthithia. Kwou maoni jakwa ndiuga uju. Riria atongeria be gitine, ngavana Kiraitu na MCA wetu, ibaegwe kanya, nontu antu bariona tumantu tukai, bakambiria kurumanga atongeria, na buti bwega. Mutongeria kaejagwa kanya, nontu gukwonekania gutigere mianka imingi. Ngugi iria tukwona Kiraitu agita na MCA wetu, itukugurirwa niyo. Ka tukuuga Mwathani abatharime, nikenda bakenderea gwitira wananchi ngugi o uu. Tukuuga ibwega mono nontu bwa ndaraca iu, nontu mwanka narua tukomba kuuna rwongo rwa rungi. Gukara tukiunania inya mwana ndeere mwekuru ethira etite mundene, ka kuuni yongi turaunagua baatwi na inthaka cietu aciutuunia, twonete mathina baatwi ja kurigaria, ka turakamatana tukaunania, nandi narua tuthithirue ndaraca turiuna twingwa. Mheshimiwa wetu Robert, akuringirwa thimu, ejire akarua na inya sana. Mbuge nandi, wategera njau, ndarajerera ithara yurite. Uni antu baria mbithira nkiraria njau babaingi zaidi, nontu ja ntuku yaunikire, bakaja thikithiki cieja, cieja ciakinya muuro au, bakija atirima muuro. Nontu kuuma gwita ara riari riari undu. Ndararirie babaingi thikithiki cionthe ciari njau, ica rica ndaejane nontu kinya ndari akiraro gikia ba mama bonthe, yukiri baroka gwita. Kwou nandi gucokeria thirikari yetu nkatho, itongeretue MC wetu Robert Kithinji mono mono mukatho.